Dan, Daniel, awas, awas, awas. Woi, ndeq kabar menyerungkan. Op, op, op. La ilaha, la ilaha, la. Surat. Ono calon pepadu tahun 2027 niki lebar. Mun bareh ada kanyusul tadi, nu bagus ada pemantoq ke luna. La ilaha illallah, nanti baju ijo jaq iye kisi pelawan ini. Ande nanti baju ijo jaq iye kisi pelawan, la ilaha illallah. Monggo bareh nane kanyusul isiq pemantoq, la ilaha illallah, kalah-kalah pepadu, iye balik. Kelencer, tadi kelencer. Oh, gapak muda. Onyaq, dendeq pantoq bawaq lalo dulu. Aroh, aroh, awas, awas, rampik tadi, awas, onyaq, onyaq, wah, wah. La ilah, encok, karena encok, encok kan, la ilah, kalah-kalah pepadu, memang wah iye jenis tolang dulu, memang wah iye keturunan, la ilaha illallah. Aneh, Pak Kamarudin nyawer, astaga. La ilaha illallah. Mangkin ke pepadu-pepadu tangguh yang dari Patih Alkas sama pepadu-pepadu tangguh yang dari Labulia sampun ada di lapangan itu, nggih, sampun melinggih, nggih. Tinggal menunggu jam, langsung akan mulai, nggih. Onyaq dulu, onyaq, awas. Nunggu rancak lalo dulu, pire lalo oles penyalin dulu. Cepat lalo dulu, cepat. Cepat dulu, cepat. Pire lalo oles penyalin. Awas. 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 Majuan. Majuan, anak, majuan. Awas, ndeq man iye. Eh, ndeq iye, ndeq. Ndeq iye, ndeq. Maju. Maju. Eh, ndeq man iye. Ati mayung lelah, orang ni. Oper tadi, tadi, mundur. Memang iye keturunan niki oleq Patih Alkas, nggih. Oleq Patih Alkas memang, oh iye, bineq-bineqan niki. Oh, samaq Balang Kesimbar dulu. Saq oleq lauq nike, iye menjulukan Balang Kesimbar. Saq oleq daye nike, iye menjulukan Temong Saksine nike. Onyaq, ngene onyaq. Endaq mantoq kuat lalo nunda ke bawah. Awas. Majuan, majuan tadi, majuan. Majuan, maju. Hop, hop, hop. Aduh, aduh, aduh. Oke. Coba sapelean, ya. Sudah boleh sapelean, duduk kodeq lalo, eh. Ndaq ajat tadi, ndaq ajat. Ndaq kira ngajat-ajat. Oh iye, ndaq, bareh mereka ngambil ke mane selese. Putar kiri, putar kanan, pantoq atas, jojoq bawah. Keras, bener keras, awas. Bejambaran, bejambaran. Aneh, aneh. Lu pada tahu ruen ni? Onyaq, oh Neneq Kaji, oh Neneq Kaji, oh Neneq, oh Neneq Kaji, pantoq. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Walar! Pantoq, tadi pantoq. Awas. Aroh, aroh, garing tadi. Onyaq, onyaq, onyaq. Lo tadi, jangan main gulat. Aroh. Iye pepadu Pasak Kopang niki, nggih. Iye kembeqne gop-gop imen. Aduh. Pire lalo oles penyalin tadi sama temen loro rekeng karo. Dendeq ajaq tadi, tak ajaq. Kari sekali kadang jari pun masih orang luar, nggih, silaq sedaruan bukan juga. Sehingga mangkin ke pepadu-pepadu tangguh yang dari Narmada sama Labulia sampun ada dan sampun melinggih, nggih. Kari anti jam niki. Silaq aruan dipastikan, silaq. Aneh. Wah araq due merah-merah delima nu. Iye. Gemesan malik tadi, gemesan. Beronjo aku dulu tadi, beronjo, beronjo, beronjo. Onyaq, onyaq, onyaq. Waduh! Onyaq, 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 anak, onyaq. Pop, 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 pop. Surat. La ilaha illallah. Eh, Neneq Kaji. Waduh, gak main nah. Waduh, gak main nah. Dengan perang di dalem. Tolong, dengan perang, dengan saling cacak. Dengan saling cacak di dalem. Tolong, la ilaha illallah. Wah, Neneq Kaji. Lalo beronjo jamaq. Aduh, saweran to. Saweran di murid to. La ilaha illallah. Anu kodeq jani laguq no tegeng tolang. La ilaha illallah. Si Daruan tambah rugi balik dari serminang niki. Nu dengan perang di dalem, dengan saling cacakan, Neneq Kaji. Oh, Neneq Kaji, anu kodeq jani laguq keras tolang. Harus sebetulnya masih kayaq taru dengan perang di dalem. Araq lombet injuk-injuk awak, la ilaha illallah. Lalo masak. Dendeq berubuhan, ndeq tambah penyalin. Bejambaran, endaq berubuhan. Awas, awas, awas. Pantoq, pantoq. Eh, Neneq, eh, tak. Aroh, aroh. Onyaq, eh, Neneq, Neneq, Neneq. Enggak boleh begitu. Balik, balik, balik. Bejambaran. Balik, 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 balik. Bejambaran, bejambaran. Dendeq berugat. Ndeq iniq tame penyalin, sama kesian deh, hei. Ah, balik, balik. Bejambaran, berenggangan, berenggangan. Berenggangan. Ndeq iniq tame penyalin, neh. Wah, wah. Ndeq iniq, siarah, wah.